Bel bonjou pèp Matinik, donk sé Miguel, mèt pies Koudmen Wouj Vè Nwè, é nou vréman kontan viré wè zot jòdi-a, asou an nouvo fòma, donk sé an fòma déba épi bokantaj. Larel bagay-la, anfet, sé montré ke anfet, Matinik, nou pé rivé palé ant nou, menm si nou pa dakò. Donk, adan larel-tala, nou ka envité diféran moun, donk jòdi-a sé politik, pétet ke an lot lè sa ké la kilti oubien lékonomi, mé vwala, fok nou viré pran labitid bokanté ant nou, menm lè nou pa dakò. Chak tet, chak lespri, é fok chak moun-lan respekté chak moun-lan. Donk, jòdi-a, nou ka koumansé adan an larel, adan lawonn politik, épi donk dé nonm politik péyi-a, ki pòté talan ba péyi nou an, misié Yann Miévilly, bel bonjou. Bel bonjou, Miguel. É misié Olivier Bérisson, Kwakou. Bel bonswè, Miguel, bel bonswè tout moun-lan ki kay gadé bokantaj-tala. Épi wi, Olivier Bérisson, de son nom de prisonnier français. Kwakou, de son nom ancestral. Ok. Alò, donk, sé an déba, an bokantaj. Bokantaj, déba. Donk, sé pa goumen, sé pa an konba de boks, ni senk reg. Donk, pa d'atak pèsonel, pa ni zafè ataké avek fizik moun-lan, respè spiritialité chak moun-lan. Épi donk, respè lavi familial osi, pa ni zafè mété ich, madanm, et cetera, matant, fanmi-la dan sa. É pa ni sijé ekstèn anlè sijé bokantaj-tala. Es zot dakò épi sa? Dakò épi sa, wi. Yes, dakò épi sa? Wi. Dakò, ça marche. Annou alé. Ok, ça marche. Donk la, nou ka koumansé épi an gwo pwen, donk sé prézantasion. Donk, chak moun-lan ka prézanté pati politik li ou mouvman politik li. Nou ka koumansé épi misié Kwakou. Wi, donk, an 2018, nou fondé le mouvman politik spirituel MUN, antouka, mwen fondé'y. Poutji politik épi spiritialité? Paske nou ka konstaté ke lé péyi ki ni an fondas ki solid, sé dé péyi ki bazé asou twa pwen: an spiritialité, an lang é an tè. É spiritialité-a ka défini vizion-an, sétadi ki manniè ou ka viv an armoni épi lé zéléman di péyi'w ki jéolojik, ki istorik, ki véjétal, ki animal, ki ritiélik, ki kiltirel. É donk, sé ki manniè ou ka rivé élvé kò'w a fè ansanblé épi tout sé éléman-tala, moun ki pati, moun ki la, é moun ki ka vini. Ok, mèsi anchay. Antouka, manman, ka fè cho isi, en. Ok, misié Miévilly, Yann. Wi, ben, mwen, sé mwen prézidan di Parti Démocrate de Martinique, pati ke mwen kréyé an 2021. Mwen koumansé la politik fen 2018, débi 2019. Mwen koumansé épi an mouvman ki té ka kriyé le Mouvman sitwayen matinitjé, ki té ni a vokasion a éséyé viré mété sé moun-lan adan an patjé pou travay, bokanté ansanm épi vansé pou apòté an chanjman ba péyi-a. Épi apré sa, ben, nou évolié tibren, épi nou vini asou an pati ki tibren pli striktiré, striktirel, pli konvansionel, en, dan sistem politik-la. Épi ki fè ke mwen kréyé le PADEMA an septanm 2021, pou toujou kontinié aksion-tala a an lot nivo. Donk, nou kay rété dan larel nou an, donk sé bokantaj. Donk, nou kay fè an egzèsis ki asé partikilié. Donk, yo ja sav sa, en, sé dé gran nonm-tala ja sav sa. Donk, mwen ka mandé Yann Miévilly di nou, anfet, kisa ka diféransié MUN de PADEMA? Eben, kon Olivier di trè klèman, en, MUN, sé an mouvman ki kréyé asou twa zaks. É prèmié-a ki ka diféransié nou, éfektivman, sé koté spirityel la ke nou, nou pa mété adan pati-tala, paske nou pati asou an bagay ki, nou di, kopi di sa ki té ja ka fet la. Donk, pou kontinié adan an fonksionman politik. Épi, donk, sé tout divèsité osi ki ni o travè de sa. Tout sa Olivier ka fè a nivo-tala, asou la spiritialité, la konpréansion de sa sé anset nou an té ka fè avan, ke nou, nou pa mété adan pati-a nou ni la jòdi-a. Dakò, donk sé plito o nivo spirityel. Wi, sé asou la baz de diféransiasion-tala, paske nou, anfen, Olivier, sé an mouvman, déja nou, sé an pati, donk sé an bagay ki, kouman ka di, sé an bagay ki pli konvansionel o nivo politik. La plupart de sé pati-tala, sé dé pati politik ki fondé sur la loi de 1901 é ki ni vokasion a fè dé aksion a nivo-tala. Donk sé vré ke nou, konparativman a Olivier, nou pa mété pati spirityel-tala, développement de la spiritualité, l'explication au niveau des ancêtres, épi tout sa ki ka alé dèyè kon i ja espliké la. Donk vwala, à notre niveau, sé vréman diféransiasion-tala ki ni par rapport à ça. Apré, ni dot bagay, pétet, sur les actions par la suite, ki kay vini apòté tibwen plis nan sa, mé je dirais, effectivement, sé an gro pati, mé man ka pansé ke sé an gro pati, Olivier osi, ki ka mété bokou an avan adan sa i ka fè, adan sé konba i ka fè, adan sé aksion-an i ka mennen, ki, effectivement, nou pa pati anlè bagay-tala sou fòm-tala. D'accord, ok, merci. Et Olivier, donc, di nou, ki diférans ou ka wè ant le PADEMA ek MUN ? Eben, mwen kwè ke Yann ja di tout, en, donk man pa kay dévlopé plis ki sa i di. Sé klè ke nou, nou ka di ke nou fè lekspérians jisteman di pati konvansionel la, é ke pou nou, nou rivé a bout. É donk, é ke lè ou ka fè pati konvansionel la, otomatikman, pou nou, en, ou ka riské di viré antré adan lantonwa-a. Donk, nou, nou ka di ke o dépa, avan lakolonizasion, i té ni dé sosiété ki té ka ekzisté, ki té ni an manniè de viv. É donk, sé a pati di sé sosiété-tala, évidaman, modènizé a lè aktiel, et cetera, ke nou lé fondé. É nou ka wè ke nou pa tousel ki adan démach-tala, nou ka wè ke i ni anlo jenn, dayè, é sa trè entérésan, ki ka pòté mésaj-tala, ke ou pé pa, jòdi-a, viré sòti di an sistem an itilizan lé menm swa konvansion, swa enstitision, swa léjislasion, swa administrasion. É pati spirituel la, sé osi gadé ki manniè nou ka administré, nou ka léjiféré asou baz, man kay rantré dan le sijé de l'état du sacré. Sétadi ke nou, nou ka fè an diférans fondamantal ant l'état de droit é l'état du sacré. L'état de droit ka mennen a sa nou yé la, sétadi ke a pati di moman ke ni an teks ki pondi, ki bon, ki pa bon, l'état de droit ka di'w apliké. Donk, an fet, ou dakò... Donk, sa vé di ke l'état de droit, sé a pati di moman ke teks-la validé, ke dékré de gouvènman an sòti, kon di, i an tjou'w, ki yo mété gres, ki yo mété luil, ki yo pran'y a sek, i an tjou'w. Donk, sa man lé di, sé ke la, aktielman, nou, nou ka di ke nou ka sòti... Non, mé la ou ja, eskizé mwen, wi, la ou ja rantré an déba. Wi, sé, mé sa, par rapò a MUN. Mé an fet, la, non, la diférans, sé ke, non, mé sé an bagay ki fondamantal. Diférans-la, sé ke nou, nou pa ka rikonnet kò nou adan le konvansionel déja établi. Ah, comme un parti politique conventionnel. Sétadi ke, alò, déja, le mo mouvman ka tradui, la pati mouvman vé di, sétadi osi, ou ka bien santi le koté vivan. Épi, le fet ke lè ou di sé an pati, ou ka patisioné. Donk, goch, dwat, sant, bon, voilà, bon. Mouvman, nou, nou sé an mouvman de la politik, sétadi an mouvman de lòganizasion de la sosiété. Sétadi, menm manniè ke soley-la ka lévé le maten, ka fè an mouvman pou ay kouché. Sa vé di ke, an fet, nou kolé asou réalité lavi-a ke nou ka viv tou lé jou. Lalin-an ni an sik de 28 jou, donk pou ti agrikiltè nou, kiltivatè nou, té ka fonksioné épi mouvman lalin-an, pou ti an manman, yo té ka di, sé o bout de 10 lin ke i ka mété timanmay o monn, donk yo pa té ka konté an mwa, yo ka konté an lin. Donk, sétadi ke lavi-a té òganizé an fonksion di éléman natirel-la ki alantou nou. Or, nou, nou ni an striktir. La, ou pa, eskizé mwen, paske la, nou ni an tan, é ou ja palé. Wi, mé ou konprann diférans-la. Diférans-la, ba, wi, mé fok, bon, man pé rézimé, mé rézimé-a, sé ke... Non, mé rézimé-a trè senp, sé ke nou, nou ka kolé asou ritm-lan ke lanati ka ba nou. Ok, é zot, sé pa, zot pa dan larel-la. Non, sé sa, nou pa dan larel-la. Sétadi ke lè Olivier ka palé kon sa, man ka di pa vréman ni diférans. Lè i ka di nou ka suiv sa lapopilasion vé, paske prensip, nòmalman, pati politik, sé di suiv évolision sé moun-lan, paske sé dé moun ki la, ki ka diskité, ki ka boukanté, ki ka échanjé asou dé difikilté yo ni. Donk sé vré ke, lè man ka kouté Olivier, man ka di, bon, ben, pétet ke ta'y la, éfektivman, mwen konvansionel, mwen adan sistem-lan, é pétet, éfektivman, pli proch di an fòm di spiritualité-a i ka palé a, épi pétet pli proch osi di lanati, paske sa osi, sé an éléman ki enpòtan adan mouvman, ki pa pòté pa an pati klasik politik. Dizon ke, anfen, mwen, anfen, diférans mwen ka wè, sé ke fondas menm MUN, sé la spiritualité. Ka vini douvan, ka èspliké tout bagay, anfen, sé bagay-la ki anlè, épi tout bagay ka dékoulé. Pétet ke zot, sé tout bagay ka dékoulé, ka mennen évantielman anlè. Vwala. Sétadi ke pétet anlè-a pa menm manniè ki nou, pétet anlè-a pa menm manniè. Vwala. Sétadi ke ni an koté ki pli spirituel, donk sé plis dan pansé-tala, é ki, o fon, menm de fason pèsonel, ou ni an pansé spirituel, ou ni an bagay ki ka akonpagné'w, donk éfektivman, sa ka kréyé dé kad diféran, mé ki, o fon, osi ésansiel. Mé sa enpòtan, paske fok sé moun-lan konprann poutji Kwaku kréyé mouvman, anfen, mouvman politik li, anfen, mouvman politik é pa pati politik. É poutji ou kréyé, poutji ou pa pran larel mouvman ou larel, poutji... Ben, o dépa, nou koumansé pa an mouvman, mé apré, sé vré ke sistem-lan dan lekel nou yé, ka... Ah, zot koumansé épi an mouvman osi ? Nou koumansé épi an mouvman, Mouvman Sitwayen de Martinique, ke nou té lansé an 2019, épi apré, nou transfòmé, paske sistem-lan dan lekel nou yé la jòdi-a, sé an sistem ki ka fonksioné konsa. Donk, nou... Donk, jòdi-a, mwen envité dé frè, mwen di, bon, sé dé moun. Sétadi ke, mé, ou sav, sé kon lè ou ka konstwi an kay, fil a plon, sé pou moun ka pozé brik, lè ou ka tiré an lin, o dépa, ou pé pansé ke tout bagay-la ka koulé. Paske, éfektivman, i ka défann dé koz, i ka fè dé analiz, man ka kouté, en, sa i ka fè, travay-la ke i ka fè, notaman o nivo dé zéli, et cetera. Sa té trè, trè enpòtan. Mé, pou mwen, sé ke sistem-lan ka vini ratrapé'y. Piske i ka bien di ke i ka konfòmé kò'y adan sa ki ka ekzisté. Menm si i ka éséyé gadé ki manniè i pé èt pli jis. Mé mwen, mwen ka kwè ke sistem-tala pé pa jis. Donk sa sé an diférans fondamantal. Sétadi ke a okenn moman, i pa ni pèsonn, ni pèsonn, ni ayen ki pé fè ke an sistem enjis o dépa pé vini jis. Donk, es ou ka kwè ke lè ou ka rété adan siyon Léta fransé, Léta, paske ou dakò pou di ke sé Léta kolonial, es ou ka pansé ke ou ni an chans réyisi adan sistem-lan ? Alò, la kestion pou mwen jòdi-a, sétadi ke nou adan, fòséman, mé Olivier di an bagay ki jis, sétadi ke li, i pasé pa la pou rivé a la i té yé a. Alò, pétèt ke, mwen pa sav, dèmen, mwen ké konprann sa Olivier konprann jòdi-a, i rivé an lot bagay. Mé pou lenstan, mwen ka konsidéré ke, étan adan sistem-tala, nou oblijé itilizé lé mwayen di sistem pou nou menm pé sa sòti adan sitiasion dan lakel nou yé. Nou ké wè sètènman, au fur et à mesure du débat, konsepsion mwen pa rapò a sa, é réalité sistem-tala ka opozé pa rapò a an volonté pétèt ki diféran. Mé, éfektivman, jòdi-a, nou oblijé pasé, antouka pou nou, pa koté nou, nou oblijé pasé pa la, itilizé lé zouti ke sistem-tala ni, ki an plas, ke dot moun ka itilizé jistèman pou rivé a sitiasion yo a, pou éséyé fè sé moun-lan konprann ke i fok yo entérésé kò yo a tousa, i fok yo antré adan konba-tala, paske si yo pa antré adan, fòséman nou ké toujou adan menm sitiasion. Mé, à l'issue, pétèt ke an entégran chimen-tala, nou pé trapé an lot évolision ki ké fè nou alé an lot dimansion. Mé sa, pou lenstan, sé dé bagay ki nou ké wè pa la suit, mé antouka, jòdi-a, nou oblijé. Antouka, nou estimé ke lè nou ka wè manniè bagay-la ka fonksioné, ou oblijé pasé tibren pa la pou rivé la ou bizwen rivé a, pou a moman-tala, ni lé mwayen di fè diféraman. Ok, alò, nou ké chanjé sijé, mèsi anchay. Donk, nou ké palé di léta jénéral péyi nou an, péyi Matinik. Donk, man ka mandé zot, di mwen sa zot ka pansé di léta, pa two long, ok ? É nou ké koumansé épi Olivier, piske talè sé Olivier ki koumansé. Kisa ou ka pansé di léta jénéral péyi-a ? Ben, man ka pansé kon tout moun, ke nou adan an sitiasion ki tibren délikat, o nivo ékonomik prensipalman, piske man ka pansé sé prèmié sijé-a ki ka vini. Ba, pétèt ke, ba, wè. Wi, anfen, de fason jénéral, man ka di sa konsa, mé éfektivman, sitiasion ékonomik péyi-a, paske man ka travay anlo anlè sijé-tala, donk sé pou sa man ka mété dabò an avan, sé Matinik adan an sitiasion ki konpliké. Dévlopman téritwa-la, nou wè, ni anlo sosiété, antrépriz, jòdi-a, asosiasion ki ni di mal a avansé paske lajan pa ka antré, é ki ka fè ke, ben, ni an fò to chomaj an péyi-a, épi ni an mank striktirel di dévlopman. Donk, ben, jòdi-a, man ka pansé ke ni anlo moun ki ka wè ke péyi-a ni di mal a démaré, si té pou ja démaré, é kontinié avansé sérènman. Dakò, mèsi. Sa ou ka pansé di léta jénéral péyi-a ? Mwen ka pansé ke i ni an distorsion, an éka ant lé moun-lan ki ka réprézanté an tèm d'éli épi pèp-la, man ka pansé ke lé zéli hors sol, é ke sé moun-lan ki ankré adan sol-la pa ka konprann sa lé hors sol ka fè. Sa sé an prèmié pwen. Dézièm pwen, man ka pansé ke lé zéli plis fransé ke matinitjé. Donk, otomatikman, yo ka obéyi a dé direktiv é yo ka éséyé parèt o zié di swa préfé, swa minis ka vini, swa prézidan Larépiblik. É ni yonn ki di ke i paré pou niché bonda, wi, i di sa, i di ke, épi i di ke si bagay-la ka santi, i ka bouché nen'y. Mé ni dot éli ki pa ka di sa, mé adan konpòtasion yo, adan konpòtasion yo, adan manniè yo ka jéré kolektivité yo, yo ka fè menm bagay-la. Yo ka di'w, dépi yo trapé lajan, dépi yo trapé sibvansion, machin, donk yo s'en foutent, et cetera. Donk, konviksion menm disparèt. Donk, sé silon van latjé poul panché. É man ka pansé ke sé la ke laspé spirituel-la, pou mwen, ka antré an jé, sé paske lè man wè prèmié vis-prézidant Lakolonbi, i fè an sérémoni spirituel pou pran pòs li. Sa vé di ke i dabò dédié pòs li a zansèt li, a péyi. Sa pa ka ekzisté. Mé dan dot péyi, kon sa té ka fet ansienman, sé kaziman san'w ke ou ka angajé pou pa trayi. Or, ou ni dé protokol de mise en place de l'élu ki ka apartienn, man ka éséyé di bagay-la klèman, a dé zobédians ki pa ta nou. Paske zafè ke yo ka di ke spiritualité a koté, sa pa vré. Le système laïque, sé an spiritualité. Sé presk an relijion. Piske i ni dé fèt ki òganizé, swadizan layik, ou ka ni dé ri ki nonmé, ki pa ka sanm listwa nou. Sa, sé lékol-la ki layik, sé pa sosiété-la ki layik. Ah non. Léta é layik, mésié. Ay li déklarasion, machin, non, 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 non. Léta ka di kò'y layik, é yo ka vanté la laïcité. É sa, sé an piej. Paske ou ka tiré an aspé ésansiel di sa nou yé. Nou, antan ke mélanodèrm, nou pa layik. Nou dan le divin, dan le sakré. Mé eske... Donk, sa ka chanjé rapò-la, éti ke ou ka déspiritualizé, éti ke ou ka tiré dé aspé di sakré, lafanmi, lé paran, sa ka touché tout lé sijé. Sétadi ke a partir di moman ke ou ka pété tjou an sistem ki òganizé alantou le sakré pou vini an chozifikasion, an niméro sékirité sosial, ou an administré, et cetera. Donk, ou pa ka ekzisté antan ke tel. Mé, alò, man ké pozé Yann an kestion, paske an fet, eske Matinik, ni an spiritualité, an relijion, man kwè ni tout relijion asou latè ki Matinik. Eske, dapré'w, an sans ou, eske ou oblijé, ou eske sa enpòtan a pwen-tala ke ou mété la spiritualité adan politik, ou alò konviksion menm sifizan? Sé, anfen, nou ka kwè dan le bien, dan le mal, pa bizwen ni katolik, ni mizilman, ni boudis, ni de la mat, et cetera. Sé konviksion, sé ke, an fet, ni le bien, ni le mal, enmen moun sé an bon bagay, rayi moun sé an mové bagay. Eske adan konviksion politik ou, adan angajman, dapré'w, eske sa si enpòtan? Ben, ni dé sans a wè an sa, sétadi ke jòdi-a, nòmalman, la politik, sé pou disosié di tou fè relijié. Donk, tou fè ki ni spiritualité adan. Poukisa, kon Olivier ka di la, sétadi ke ou di osi, ou ni an divèsifikasion de la popilasion. Donk, antan ke pèsonaj politik ou om politik ki ni an aksion sur l'ensemble de ces personnes-là, ou pé pa, ou menm adan an konviksion relijiez, paske sa pé pòté an... Ou pé mennen moun, mé ou pé... Éfektivman, pousé dé moun. É menm adan dé désizion ou kay pran, vi ke popilasion miltikiltirel, miltietnik, ou pé, de fet, disosié, pétet sur dé, kon Olivier ka di, dé fet payèn, ni dé fet, ben, é Nwel, é bagay kon sa, ki pa o fè de l'ansanm dé zot moun. Poutan, yo adan, poutan, Léta layik òganizé alantou an sel katégori. Eskizé mwen, yo ka kriyé sa layik, mé pa ni pies fet mizilman adan kalandriyé, pa ni pies fet advantis adan kalandriyé-a, pa ni pies fet Témoin de Jéhovah adan kalandriyé-a, sé an sel, sé lé katolik. Donk, lè nou ka di ke Léta layik, é ke an menm tan, tout fondas sosiété-a bazé, é ékonomi-a, i ni an ékonomi Nwel, i ni an ékonomi Pak, i ni an ékonomi Pannkot, i ni an ékonomi Latousen, et cetera. Sa nou ka di, nou, sé ke yo mété bagay-la adan sans, paske yo sav ki wol. Wi, mé atann. Donk, non, mé paske ou ouvè sijé-a. Wi, mé sé Yann té ka réponn. Eskizé. Wi, non, mé sa Olivier ka di entérésan, éfektivman, paske i fo konprann lorijin dé bagay-la, sétadi ke, éfektivman, popilasion-tala kréyé sou la krétienté, ki fè ke yo gadé tout spiritialité-tala, é sé dé bagay ki ka fet dan dot péyi, en, chak péyi ni relijion prensipal li, ou ka alé dan lé péyi di Moyen-Orient, sé dé mizilman, donk yo ni fet yo, yo ni bagay yo, é fòséman, é relijion ki minoritè pa enplanté adan kalandriyé péyi-a. Donk, ni diféransiasion-tala ki ka fet an fonksion dé péyi-a. Mé éfektivman, nòmalman, si an péyi di layik, di ouvè, nòmalman, i pa pou ni éfektivman, kon yo té ka fè, é krech adan sé méri-a, yo di yo non, fo pa fè krech adan méri, paske sa ka pozé an pwoblem de laïcité. Man ka pozé zot an kesion, mé rapidman, répons rapidman, rapid, en, paske man oblijé alé la. Adan Koudmen Wouj Vè Nwè, i ni an larel. Sé not dé konbatan, nou ka siyen sa, sétadi ke nou ka angajé kò-nou adan sa. Nou pa palé de relijion, nou pa palé de seksualité, nou pa palé, sé nou s'en fouté, an fet. Ou sé an konbatan, ou sé an patriyot, ou dja angajé kò'w, kan ou ka fè, ni dé éprev pou fè, é apré sa, ou ka rantré. Eske, kisa zot ka pansé de zafè mété spiritialité asou koté, relijion asou koté? An fet, poukisa, anfen, mwen, man ka sipozé, dan sitiasion-sa, poukisa yo ka mété sa, sé pou pa kréyé divèjans ant sé moun-lan. Sétadi ke ou ka vini pou an bagay, si sé pou ba moun koudmen, ou pa vini pou, jisteman, enpozé ou palé di an sijé ki pwop a sa ou ka fè kay ou. Donk, nòmalman, pou la politik, sé parey. Ou pa ni antré adan dé konsidérasion relijiez. Ou ka jéré an péyi, ou ka jéré dé moun, ou ka fè lésansiel. Ou pa ka di ma religion sé sa. Sé pou sa yo ka mandé sé moun-lan pa ni siy relijié, pa fè konsidéré ou ka alé légliz, ou ka montré moun ou ka alé la. Mé sé la politik pou disosié di sa. É sé liy-tala ka pèmet jisteman d'évité de kréyé an fraktir ant sé moun-lan. Sétadi ke nou ka vini pou an bagay, nou ka fè bagay-la. Sa ka réyini nou, sé ba moun koudmen. Ke ou mwàn, ou boudis, ou sa, sé prensipal bagay-la, sé sa. Pandan tan-tala, sé moun nou ka édé. Apré, bagay relijion, bagay, sé bagay-tala, nòmalman, sé bagay ki pèsonel, donk sé dé bagay ou ka fè a lekstériè. Donk sé sa, donk i fok ni an liy éfektivman de konduit, lè ou ka ni an jestion de moun, pou ke jisteman, entèférans pa fet a nivo-tala. É sé sa ki pou fet nòmalman, menm o nivo de Léta. Ok. An 2 minit. La, nou pa dakò. Paske si, pa egzanp, ni an pwoblem de natalité an Matinik, sé paske ni an pwoblem de spiritialité. Piske angajman familial la, jisteman, pou mété kò'y an fonksion, jisteman, de spiritialité-a. Sétadi, eske lavi priyoritè ou pa ? É donk, é ki édikasion ou ka ba ich-ou pa rapò a sa ? Ki rélasion ou ka ba pa rapò a kò'y, pa rapò a manjé-a ? Sé an rélasion spiritiel, paske pou nou, manjé-a, sé pa selman nouriti fizik. I ni dé zéléman spiritiel, kon lè an ti manmay ka tété, é sé sa yo ka kriyé la voie lactée. Donk, i ni dé enfòmasion envizib ki ka pasé. Sa vé di ke sé la la laïcité ka pran nou adan an welto, sé ke i ka fè nou kwè ke ni an séparasion ant tout bagay-la sékansé. Pou nou, tout bagay-la ka fonksioné kon kò-nou. Sistem lenfatik-la pa détaché di sistem sangen-an, di sistem nèvé-a, di sistem néwonal-la, tout bagay-la liannen. Ou pé ni an lagrip, dakò ? Épi ou ni koubati. Ou pé ni an klou ki antré an pié'w, épi ou ni lafièv an tet. Donk sa man lé di, sé ke sistem spiritiel-la ka liannen tout. Mentnan, nou ka respekté. Atansion, ke man pé alé édé an moun ki pa adan menm larel-la épi mwen. Mé man ka alé édé épi sa man yé. É lè man ka alé édé, man ka di trè klèman sa man yé. Ében, trè bien. Donk, sa vé di, paske ou ka pansé bien, gadé tout sa man ja fè de moun, man ja alé édé moun ki pa adan menm larel-la. Pa kont, lè man rivé isi-a, man tann dé moun, sa choké mwen, eskizé mwen, sé mwen ki ka koupé pawol-ou, man tann dé moun di, a wè, misié sé an aliéné, ou misié sé, i garé kò'y, sé pa, bon, apré, é dapré mwen, an fet, si nou lé genyen konba, paske nou dan konba de vi ou de mò an péyi-tala, fok nou liannen, menm si nou di sé diférans, sé, bon, sé pa dé ti diférans, hen, paske sé pa ékipalan, mé fok nou sa mété sa asou koté. Alò, asou koté, non. Fok sa respekté chak moun. Sou koté, non, faut être vrai. Faut être vrai, faut être vrai. Ou vini épi an soulié nwè, man vini épi an lot soulié, mé nou asiz. Mé man pa kay di'w ke mon soulié-la pa bon. Bon, mé pa kont, man pé èspliké poutji man ka chwazi soulié-tala. Vwala. É épi, èsplikasion osi, mé i fo boujé. I fo boujé, si pa fo boujé, pa fo boujé. Donk, sa man lé di pa la, paske, atansion, hen, le konba pou nou dan lendépandans, i pa selman dan lendépandans politik. É dan lendépandans asou tou lé nivo. Endépandans alimantè, endépandans édikatif, endépandans ékonomik, endépandans osi de la pansé. É donk, de vizion. Paske lè Yann di talè-a ke nou sé an pep ki bati asou lakrétienté. Fo. Tout zanset nou ki vini isi-a té dan lansestralité. Lé zanset ki té, yo té ja konvèti de fos, swa dan le Koran, swa dan lakrétienté an Afrik, yo pa dépòté yo. Yo té ni an akò ant lé mizilman é lé krétien an Afrik pou yo dépòté ke lé moun ki ni savwa ansestral. Donk, tout moun ki rivé isi-a rivé épi savwa ansestral. Un. Deux, sé lamiral Robert, an 1939, ki entèdi lé ritiel tanbou, vodou, moun té ka alé pòté manjé anlè tonm zanset yo. Donk, yo mété masè ka fè lékol, et cetera, pou machin. Épi, man ka raplé ke sé 16 artik di Code noir, par le fouet, pa dlo piman, fodré ou sav pou tjou krétien. Man pa di'w chanjé, sé dé fè. Mentnan, ou pé faché, mé dé fè ékri pa dé krétien, le père Labat. Pa mwen. 300 kou de fouet, dlo piman, lè ou pa. Donk, ou ka vini krétien de fos. Ok. Alò, nou ka mandé met-a-mannyok la jòdi-a la. Michael, koté nou, a konbien nou yé la ? Alò la, nou a 12 minit 39 pou Olivier Hérisson é 8 minit 8 segonn pou Yann Mévili. Sé bizar, sa pa ka siprann mwen. Donk, 12 minit pou Kouakou é 8 minit pou Yann. Fok man moli. Ok, alò, sé Yann ou Yannick ? Yann, Yann. Yann, ok. Alò, donk, jisteman, nou kay balansé anlè an lot sijé, donk, lendépandans ou lotonomi. Alò, nou kay ba Yann Mévili lapawol. Nou ka pèsivwè'w kon an moun ki plito ba lotonomi, é Kouakou kon an moun ki plito ba lendépandans. Déja, es man ni rézon, es man ni tò ? Alò, kon sa, non, ou pa ni tò. Sétadi ke, bon, mwen, ni an prosésis a met an plas, an prosésis d'évolision, é ki oblijé kèlkepa, an tou ka selon vizion nou, oblijé pasé pa lotonomi pou pé sa prézanté an projé ki pé alé vè lendépandans. Sétadi ke ou arivé an chimen, chimen-an ka pèmet ou di ni plis posibilité a dévlopé péyi-a, pou jisteman, a an moman ou an lot, popilasion désidé si i alé pli lwen, vè lotonomi, pa ekzanp, lendépandans, padon, pa ekzanp, pou ni an endépandans asou tout sa Olivier té ka di, ke se swa lékonomi, lakilti, lédikasion. Apré, mé pou nou, an tou ka, sé pa an chwa ke nou ka fè de fason pèsonel, sé an chwa ke lapopilasion ké ni a fè a an moman ou a an lot. Mé pou ke lapopilasion pé sa fè chwa-tala, i fo k'i konsian otan di démach-la, di kouman i yé pou rivé a démach-tala, épi di sa sa ka angajé. Donk sé pou sa ke jòdi-a, nou, pozision nou, sé di ni plis posibilité a transfòmé péyi-a jòdi-a, épi sa ki fet pa la suit, sé lapopilasion ki ka désidé. Ok, donk, é ou, donk, ou ba lendépandans? A fon. Pa ni anbiguité. Lotonomi ja ekspérimanté an Nouvèl Kalédoni, an Polinézi, é sé an tan ke yo ka ba Léta fransé di mié òganizé kò'y pou ke lendépandans pa janmen fet. Lotonomi déja sinyé an Ewop dépi 88, 89, é nou sé an ekspérimantasion pou wè ki manniè yo ka ranjé kò-yo, piske yo menm lé détrikoté lé Zéta-nasion andan Lewop pou fè dé otonomi, dé réjion otonom, kon lé Länder alman, kon lé réjion otonom d'Espagne. Donk, ankò an fwa, nou ka sèvi kobay. Sa pa ka entérésé nou. Nou ni asé résous, nou ni asé lajan. Ant 30 é 50 miliar, zòn ékonomik eksklizif, an pa menm palé di TVA, lenpo, et cetera. Donk, lè ou ka gadé bidjé lé kolektivité isi-a, sa ka fè 2,5, 3 miliar, pa plis. Nou ni 50 miliar la ka fouté li kan an Frans. Eskizé. Donk, pa ni foto. Dézièmman, sé moun-lan ki ka mété bandwol toupatou pou édikasion seksiel, yo pa dakò. Ou pa ké chanjé ayen kon sa. Piske désizion-an sa ka pri. É kriz sanitè-la, vòl dè tè, tout désizion jidisiè ki pa ka alé an sans nou. Man fini trapé an koup la ki ni pwoblèm épi lajistis, yo lé pòté an mayo anlè yo, paske senpleman yo ka fè vidéo anlè TikTok ki ka déranjé paske yo pou lendépandans, tien. Donk yo ka vini chèché yo chikann. Paske dépi ou pou lendépandans, yo ka chèché yo chikann. Donk sé bien ke sa ka déranjé. É lendépandans fondamantal, paske lotonomi, ès lè nou ka di nou ka mété an pwosésis an plas pou wè ki manniè pèp, pandan tan lòt-la, i la, i adan an pwosésis osi, en. I pa la ka atann ou, i ka gadé ou fè zafè'w, i ka kité'w tan pou gadé, pou ranjé kò'w, pou machin, kon si sé adan an swaré ou ka alé, ou ka pouponé kò'w, ou ka gadé, ou ka mété wòb-tala, non, i pa bon, ou ka chanjé. Non, non, tan-tala fini. Pou nou, lè tan-la vini, kan nou pran responsabilité nou, nou ni dé richès sédimantè ki asou menm lign ki di Vénézuéla, an tèm dè richès miniè, pétrolifè, et cetera. Nou ni an solèy ki abondan, é di ke an tiè dé twati dé batiman piblik sèlman ka ba nou lendépandans énèjétik. Man ka bien di an tiè dé batiman piblik ka ba nou lendépandans énèjétik. An tèm dè sékirité sosial, moun pè. Si dépi lanfans, ou ba moun manjé sènman, ou pa ka ba yo bagay kochonni, paske ou ni an sistèm pèvè, en. Ou ni sé nitrisionis-la ka di'w pa manjé, pa bwè tèl bagay, mé ou ni sistèm-la ka fè piblisité, épi ka ba otorizasion pou ke yo mété fast food toupatou, et cetera. Yo jis ka fè bèlè McDonald pou enstalé McDonald Sent-Mari. Donk, sa man lé di, sé ke a an moman doné, nou ni dèkwa, é sé la konfians ke fok nou enstalé adan pèp-la, adan kapasité'y. Nou ni dé enjéniè, nou ni dé moun ki ka, nou ni an boug ki fè an pwodui pou zié épi banbou. Jénial, an touf banbou Kiba ka vo 500 000 éwo. Isi-a yo ka raché'y. Poutji? Paske Léta fransé ka fè, sé le pli gwo blokis ki ni, sé èt arimé a Lafrans. Ok. Alò, donk, man ka fè an ti pwen kanmenm, paske nou, nou ka kwè, an fèt, ke fok nou mété, nou ka kwè an lendépandans, paske nou ka kwè avan tou an kò nou, an pwòp kapasité nou. Sé pa ke nou kont, anfen, nou kont pa rikoché, si man pé di, pa rebon. Nou kont tout sa ki enpérialis, tout sa. Mé sé paske nou konstaté, adan tout, menm Rouj Vè Nwè, épi adan tout sa nou ja fè, ke nou di sé dabò anlè sa nou ka konté, anlè sa nou yé, kwa. Paske nou ni dé kapasité isi-a ki fénoménal. Apré, ke yo lé, ke yo pa lé, ke Bétjé lé, ke yo pa lé, ke Léta fransé lé, ki yo pa lé, sé pa an pwoblèm, kwa. Sa vlé di ke an fèt, nou plis adan larèl dè vréman kwè pozitif. Sétadi, nou ka konstwi. Sé avan tou. Man pa di ke sé pa sa zot lé, en. Mé sé plito larèl. Ok, bon, nou ka chanjé sijé. Mwen lé jis rajouté ke nou fè an déklarasion d'endépandans le 1é novanm 2024. É sé sa man té ni anlè pòtab mwen ka li, paske pou mwen rili lé baz ékonomik, édikatif, an tèm dè fonsié, an tèm, man ka di sosial, nou pa di ke i définitif. Man pa di ke sé sa pou mété an plas, mé nou trasé an chimen, nou pa senpleman dan le déklaratif. Sétadi, nou ka konstwi, é dayè, mé sa, tou lé dé dan laksion, en. É donk, é dayè, mentnan, tou lé prèmié jou di nouvo lalin-lan, nou ka mété an déba, an lié, a dispozision tout moun ki lé diskité dè lendépandans pou nou konstwi pwojé-a. Ok, mèsi. Alò, bon, la, nou ka chanjé sijé. Donk, Michael, konbien? 16 40 pour Olivier Bérisson, 9 17. Non, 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 je me tais. Ok. Donk la, nou ké... Ou pa ka palé asé. Donk 16:40 pour Olivier, é konbien ? 9:17 pour Yann. 9:17, ouais. Donk, Yann, nou ni an dé minit la, paske an fèt, nou ké pasé, jisteman, paske nou té asou lendépandans é lotonomi, nou pasé, vwala, stati. Donk, man ka mandé'w fè, anfen, di sa ou ka pansé ki nésésè, anfen, ki enpòtan ba Matinik, asou diféran sijé. Donk, asou dévlopman ékonomik, vwala, ki vwa nou ni a dévlopé, ok, é vwala. Kilti, lakilti osi, piske ni anlo moun ka sòti dot koté isi, ka sòti dot koté. É donk, ès kilti nou an danjé ? Donk, dévlopman ékonomik, lakilti, épi lajénès. Ou sé di ke Matinik, anba 35 an, ou pa ka ekzisté, ou pa ka tann yo, ou pa ka wè yo, sé enkwayab. É nou ké jisteman djoubaké anlè sa, KWVN TV. Donk vwala, asou dévlopman ékonomik, asou lakilti, épi lajénès, ki vizion ? Ou ni an moman pou palé. Ah ben, ni anlo bagay pou di sur le développement économique, ni anlo bagay pou fè Matinik. Sé dé sijé ke nou ka échanjé anlo adan group-la. Nou ni, kouman ka di yo, nou ni zanmann, nou ni dé bagay, dé produi natirel ke nou ni kay nou, ke nou pé dévlopé an endistri anlè'y pou kréyé de lanplwa, pou kréyé de la richès, pou ke dèyè nou pé sa ekspòté. Nou ni vaniy osi ke nou pé fè é ki trè chè. Donk, lè ou ka gadé pri la vaniy, ou ka di kò'w poukisa Matinik, nou pa ni an filiè ki vréman dévlopé a nivo-tala pou fè de lekspòtasion. Ni luil koko, tout koté ke yo ka fè luil koko, nou isi-a, nou ni anlo ka trennen tout koté. Sé tout sa, sé dé bagay ke nou pé dévlopé an péyi-a, nou ni dé matiè, dé resous prèmiè ki abondan, é ke nou pa ka rivé kréyé an filiè, jisteman, ki ka pèmet di non selman fè dé bagay kay nou, mé itilizé sé bagay-tala pou ekspòté épi kréyé an richès ekstériè. Sa osi, sé enpòtan. Sé sa ka pèmet an péyi di dévlopé kò'y, di agrandi kò'y, épi di ni an rézonans o nivo entènasional. Donk, nou ni sa, nou ni osi, ou ka palé di lakilti. Lakilti, sé an pwen ésansiel. Jòdi-a, nou ka wè k'éfektivman, ben, kilti péyi-a ka disparet, ki ka ranplasé pa dé kilti ki enpòté. Donk, fok nou fè atansion a sa, fok nou fè atansion a istwa péyi-a osi, paske tout sé bagay-tala, sé dé richès ki ka pèmet osi di kréyé de la valè ajouté. Donk, an fet, pou mwen, lè man ka gadé la Matinik, man ni lenprésion ke nou ni an il ki rich, mé ke richès-tala pa itilizé a bon esyan. Ok, bon, la, nou anlè, nou anlè, nou ka sivolé bagay. Voilà. Rantré dan lé détay, sétadi, ki sektè, paske ou palé mwen di vaniy, mé ki sektè, dayè, eske sé tout dévlopman ékonomik pou fet asou lagrikilti ? Eske nou pé pa pansé ke nou ni dé enjéniè isi, nou ni dé, oui, jéni teknik, teknolojik ? Eske pa ni an filiè pou dévlopé le nimérik, Matinik ? Ni anlo envansion pou fet, ni lanmè-a, tout sa ki antou nou, sé dlo, lanmè, ni anlo bagay nou pé fè an lanmè osi. Eske ou ja kabéché anlè dé dévlopman posib ékonomik ? Si, de tout fason, anfen, prèmié sous richès péyi-a, sé kanmenm sa ki rété lagrikilti, paske nou bizwen. Donk, nou ni dé choz ke nou pé itilizé déja de baz pou kréyé an ékonomi pli stab pa rapò a sa. A la suit, éfektivman, la Matinik, sé pa ke lagrikilti, sé anlo bagay. Ni diféran sous, menm nou té ka palé di énèji, sé dé énèji ke nou pé kapté, ke nou pé rivann. Lanmè, nou pé fè anlo bagay o nivo di maritim. Nou ni dé dévlopman a fè la-dsi. Nou ni le tourism ki pé et an tourism diféran, sétadi asosié le tourism épi lagrikilti, itilizé le tourism épi lakilti, piske dé moun, lè ou ka vini an jénéral dan péyi moun-an, sé pou dékouvè kilti moun-an, sé pou aprann di sa moun-an ka fè, sé pa senpleman pou et dan dé gran zotel, épi ou ka pasé simenn ou la, ou pa ka wè ayen di péyi-a. Donk, jòdi-a, ni tout pati-tala ke nou pé dévlopé, asosié, piske lidé aujourd'hui, sé di asosié, chak bagay-la pé et asosié pou, jisteman, kréyé an émilsion. Donk, nou ka pati anlè sa. Donk, ou ka palé de liannaj ékonomik ant... Mé wi, ou pé pa, an tou ka, pa rapò a péyi-a, pa rapò a il-la, tout bagay pé lié. É sé sa ki entérésan an Matinik. Sé ke ou pé pati di an bagay, épi ou ka kréyé tout an strikti otou ki ka pèmet ou di asosié, ben, tout sa ki ni de rich an péyi-a. Nou ni dé enjéniè, bien sûr. I fok nou gadé kisa ki ka pasé, paske nou an lil, nou ni osi lérozion dé kot. Donk, fok nou gadé par la suit kisa nou pé dévlopé kom mwayen, jisteman, pou limité enpak-tala, épi pèmet a la popilasion di sékirizé kò'y. Donk, ou ni tout sa, wè. Ou ni osi, ou ka palé di nimérik. Le nimérik, sé enpòtan, piske, éfektivman, le monn ka évolié. Donk, ou ni tout sa ki nimérik, kriptomoné, tout sé bagay-tala ki la, é ki pé et, an Matinik, nou pé kréyé dé zandwa, dé baz pou jisteman dévlopé sé strikti-tala, piske nou ni lé mwayen. La SARA ka brilé anlo métan, métan-tala, yo ka itilizé pou fè énèji, jisteman pou pèmet a sé santral kripto-a di fonksioné. Donk sa, sé dé pwojé ki pé et la, épi ki pé et dévlopé. Nou ni anlo bagay kon sa ki ka fè ke, ben, pou mwen, jòdi-a, la Matinik té pou ja bokou pli lwen ki i yé jòdi-a. É si... Mwen lé osi anlè lakilti, paske ou di ke, éfektivman, kilti-a ka pati, mé kisa nou pé mété an plas ? Paske nou, anfen, nou té ni an lidé, sa ka fè an lanné, en, Koudmen koumansé an 2021, té ni an lidé osi monté an konsèvatwa, an vré konsèvatwa mizikal, en, pa an konsèvatwa klasik, mizik, non, lopéra, isi-a. Sa sé dé lidé nou té ni, mé eske ou ja kabéché anlè sa, sé lang-la, menm lang, nou ka milité, anfen, man ka milité, Michael osi, man ka milité pou matinitjé-a, lang ofisiel péyi nou an. Sétadi ke lè ou sé an anglé, an amériken, ou ka vini isi-a, si ou pa sa palé matinitjé, sé pa grav, nou, nou ka palé matinitjé, épi apré, si i fo, nou ka palé fransé ou anglé, pa grav. Mé lang ofisiel-la, sé matinitjé. Sa ou ka pansé di... Mé lè ou ka alé dot koté, man ja pati adan dot péyi, si ou pa sa palé lang moun-an, ou oblijé démèdé kò'w. Sa vé di, ou ké ka vini, sa vé di trouvé dé solision, di kominiké an lang moun-an. Donk, sa pou mwen, sa ésansiel ke an jou ou lot, la Matinik, anfen, gadé lang-li, épi mété, défann li bokou plis. É o travè dè la kilti, sé sa. O travè dè la chanson matinikèz, sé sa pou mété an avan. É man ka trouvé ojòdi k'éfektivman, anfen, nou ka palé di Kassav', paskè sé sel group-la ki réisi réyelman a ekspòté kò yo o nivo entènasional. Mé dèmen maten, sé tout an lot bagay. Jou Kassav' pa la, kisa ka rété ankò ? Pa ni pies vizibilité ekstériè a tousa. Kilti nou, nou ka kité'y la, nou ka ladjé'y pou alé gadé sa ka fet akoté. Alò kè sa ka fet akoté, sé pa nou. É i fo, sé sa, sé lè wol osi di lé politik, kòm di konsèvatwa, kòm di lo bay-tala, yo ka di yo ka alé fè bato antré Matinik, mé lè bato-a rantré, épi ou pa mété ayen an valè, kisa sé moun-lan ka wè ? Yo ka di, bon, nou pasé, la té vid, épi nou viré pati, donk sa pa entérésan. Donk tousa la, nou ni valè-tala, é man ka di, nou ka palé di Sarkozy an 2011 ki vini isi-a, é ki di sé boug-la, mé zot ni lakilti, zot pé fè dé festival dè djaz, zot pé fè dé bagay, zot ni dè kwa, jistèman, fè, zot pa ka fè, zot ka toujou atann dèyè kè sé nou ki ba zot solision pou fè dé bagay. Non. Jòdi-a, nou ni anlo valè ajouté, kè sé swa o nivo artistik, menm ou ka gadé an vil, ou ni anlo moun ki ka fè lapenti, ki ka fè dé bagay, ki pé fè dé bel bagay si sé fasad-la ki tèn, ki pé kréyé kékchoz dè pozitif. Donk tousa, sé dé bagay ki fok fè, tousa, sé dé bagay ki fok mété an avan, tousa, ou ni dé jenn ki an lari-a, ki pé jistèman fè sé travay-tala, envesti kò yo adan sa, pèmet yo di dévlopé ar yo, épi valorizé tousa pa dé émision, pa dé bagay pou di, mé vwala, nou ni dé jenn dè talan, nou ni dé moun ki ni dé talan isi-a, kè sé swa dan la kouti, kè sé swa dan la dans, lè chan é tousa. Mété sé moun-lan an valè, montré sa yo ka fè di bien. É a pati dè la, nou ka pé vansé. Jistèman, nou pou palé dè lajénes, piskè an fet, kouman di, ni an espes dè, pa ka wè lé jenn, lajénes isi-a, pa ka wè. Non. Ou ka wè'y a 4è dè maten, 5è dè maten, bò lari-a, ka atann kar-la, mé apa sa, ou pa ka wè'y. Mé la, ni an vré difikilté, paskè sé dènié tan-tala, nou monté pa koté linivèsité, nou alé palé ba sé jenn-lan, ki ka di nou, éfektivman, kè yo la, mé yo pa ni vizion d'avni, yo pa ka rivé wè, paskè menm lékol-la, yo ka di yo kè an fet, zot la, mé sé pa si kè dèmen zot trouvé an travay, sé pa si kè dèmen zot rivé fè an bagay an péyi-a. Menm sé pwofésè-a, dè li menm ka fè yo konprann kè avni yo ja tibwen biézé. É sé jenn-tala lésé pou kont, paskè ka di'w, sé souvan dé jenn ki tribitè dè transpò. Donk, man ka di, mé apa alé lékol, apa, i ka di, mé non, paskè nou pé pa alé jwé fout, paskè si bis-la pa la, nou pa ni mwayen alé, sòti. Donk, éfektivman, jénes-tala, i la, pèsonn pa ka gadé asou koté, pèsonn pa ka alé vè li pou konprann difikilté'y. Épi, yo ka grandi toujou adan lidé-tala kè, ben, kòm yo pa moun, donk yo ka grandi an dizan kè yo ka rété adan sitiasion-tala, ayen pa ka évolié. Épi, sa ka pòté sa nou ni an péyi-a, sétadi kè, ben, la konsa, i pa ka chanjé. Donk, yo ka pati. Yo ka, kèlkèpa, pousé yo a pati, paskè yo ka di yo, ben, regarde, dayè, ou pé fè si, ou pé fè sa, ou ka pé sa évolié, ou ka pé sa trouvé an travay. Épi, an menm tan, yo ka ba dé moun davantaj vini, yo ka ba yo vwayaj gratui, yo ka ba yo é transpò é matériel pou antré, yo ka trouvé travay ba entel, yo ka enskri lézot la lékol. Donk, pou ki manniè ni ba sé-tala, épi pa ni ba jénes nou ? Donk, ni an volonté kèlkèpa osi di kité jénes-tala andòmi la, pou di kè dèmen, ben, sé swa ou ka rété la épi ou ka rété o ba nivo, ou swa ou ka pati épi ou ka éséyé fè an ekspérians ayè. Mé i fo osi nou pran lanmen anlè sa, é nou di sé jenn-lan, ben, nou ka wè zot, nou ka konprann zot, épi nou lé travay épi zot, épi sa ka pèmet yo osi di pa rété senpleman an lari-a. Fok dévlopé dé aktivité ba sé jenn-lan pou kè yo pé sa di kò yo, ben, mwen ka sòti lékol, mé mwen sav mwen ka pé fè dot bagay paskè mwen ni lé mwayen di sikilé, di vwayajé kay mwen menm. Ni dé tjanmay ki ka rété adan an koté, épi ki pa konnet anlo koté Matinik. Kouman ou ka rivé kay ou, ou grandi la, é ni anlo koté ou pa konnet ? Sé an pwoblem. Alò kè dot moun ka vini dè lekstériè, yo konnet péyi-a pasé'w. Donk sa, sé an difikilté. Donk, kouman ou lé ou vansé, ou dévlopé dé bagay adan péyi'w si ou pa konnet pwop resous péyi'w ? Donk sa, sé an vré travay a fè. I fo éfektivman kè ni plis lié, sé sa sé jenn-lan ka mandé, dé lié d'eksprésion, dé lié oti yo pé sa alé, yo pé sa diskité, é kè ni moun ki la, ki ka échanjé épi yo anlè sé sijé ki lé pli enpòtan pou yo, sé déja lè fet dè pouvwa sé déplasé, épi lavni ékonomik di péyi, sétadi dèmen, ba yo travay pou yo menm pé sa sòti di an sitiasion é rivé a konstwi an bagay. Ok. Mais, maître du temps ? 16:40 sur Olivier, toujours, et puis 17:02 pour Daniel. Ah ouais. Alò, i pati avan sa la. Donk, ében, menm bagay-la, kwa, tou. Donk, asou dévlopman ékonomik, anfen, kisa ou ka pansé dévlopé, kisa ki posib osi. Ansuit, lakilti, donk, kon man di talè, ni moun ka sòti, kilti nou an danjé, paskè nou ka ped li, épi dot moun osi ka mété an lot kilti a laplas li. Épi asou lajénes. Donk, ou ka pran an sans-la ou lé. Nou tout la pou et dé zenjéniè di péyi nou. Lenjéniéri, sé la kapasité a manifesté tout potansialité ke nou ni an péyi nou. Tè nou, tout bagay ka pousé isi-a. La matière végétale, pa selman pou lalimantè. Ou pé fè fib, ou pé fè lésans, ou pé fè an endistri médikamantez épi la matière végétale. Nou ni an pharmacopée ki eksepsionel, é moun té pou vini fè kur di péyi nou isi-a. Mé prèmié kur-la, sé nou. Sétadi ke avan ou wè lekspòtasion, paske man tann Yann palé di, pa egzanp, lavani, mé avan ou wè lekspòtasion, kisa nou, nou pé fè ? Paske fo pa nou tonbé kon sèten péyi Afrik, éti ou ka fè prèmié pa matiè prèmiè-la, ou ka vréyé'y pou yo transfòmé'y, épi ou ka viré achté pou yo transfòmé. Fok nou pran lison di sa ki ja fet, pou ke nou menm, sé an tou. La capacité de la matière première, la capacité à transformer et la capacité à proposer. É la kapasité a sav ke chak ti manmay pou sav ke don'y, lè i né, ka né épi an don. É ke don'y ka patisipé a péyi-a, a évolision péyi-a. Ki don mizikal, ki don alimantè, ki don vestimantè, ki don, man ka di, biolojis ou kèlkeswa. Pwoblem-lan, sé ke Léta fransé, rapò a Léta fransé a ka bloké sa. Sé pa prèmié fwa ke nou ka tann ke nou ni an potansiel, ke nou pé fè si, ke nou dwet fè sa, et cetera. I ni moun ki ja éséyé. Pwoblem-lan, sé ke sé pa dan lentéré di Léta fransé ke nou dévlopé kò nou. Si ou dévlopé kò'w, otomatikman, yo ka wè ke ou ni la kapasité di pran lendépandans. Or, yo bizwen, stratéjikman é jéopolitikman, gadé nou sou kap. Paske déja 30 a 40, 50 miliar ta, yo bizwen, é sirtou sé jou ta, yo ka chèché 70 miliar pou ogmanté bidjé militè. Yo pa ba'w 50 miliar la, yo pa, bon, ou ka imajiné. Bon, donk sa sé an prèmié pwen. Dézièm pwen, lè an péyi ka mété istwa li an avan, sa ka pèmet, an tèm de sèvo, ke ti manmay-la ni dé référans de réyisit. Donk, lè ou ni an référans de réyisit, ou sav ke ou pé réyisi kay ou. Tandis ke sa Yann ka di pa rapò a kanpis-la, é man ni dé jenn moun, dé ich mwen, 22 épi 20. Sé paske man ka rabaché dépi tou piti lé réyisit ke yo fondas. Pati spiritiel la, yo né anlè tè yo. Yo pa né lopital. Sa vé di ke yo pa né adan an espas dépèsonalizé, déspiritializé. Yo pa né adan an espas ki ka di yo ke santé yo sé lopital. Yo né adan an espas ki ka di tè yo sé santé yo. Sa vé di ke chwa-a ke ou ka fè dépi lanésans, paske la menm nèt a lopital sé an violans. Ou ka diskité épi sèten saj-fanm libéral, ou ka wè ke sé an violans soud. Ou adan fanmi'w, ou la, ou machin, épi yo ka sòti'w, épi yo ka di'w ke preske madanm, yo ka di'w ke i malad, paske sé preske an maladi d'être enceinte, épi fo, ben, si ti manmay-la pa ni pies pwoblem, et cetera, ou pa amenné an vach kay an vétérinè. Sa vé di ke être enceinte, akouché, sa nòmal. Sa vé di ke dès le départ, ou ja dérasiné. Donk sa sé an pwen ésansiel ki ka fè ke moun lé pati, paske kon ou déja dérasiné dépi le départ, ou pa ni pies pwoblem a kité tè'w, a vann tè'w, a pa menm imajiné ke an pié griyav-la ki la, sé pa selman ji ou pé fè épi griyav-la, ou pé fè médikaman, ou ni an bagay pou mal bouden a kréyé, jisteman, ou ni dé alcoolatures, ou ni dé, et cetera, et cetera. Donk sa man lé di, sé ke péyi, tout potansiel-la ke nou ka enpòté, nou ni kay nou é an plis. Pwoblem-lan, sé ke toutan ou rataché a Léta fransé, au bout d'un moment, yo ka bloké'w. É man ka di'w, bétjé-a ni le monopole anlè tout. Menm dé jenn ki pran dé konvansion épi antrepriz ki té ka ba yo batri, ta ouvè sikilsal, ka vann batri, bétjé-a alé wè founisè-a, i pran maché anlè'y. An moun té ka vann, ki ni distribitè bwason, man pa anlè sa, sa bagay ka détwi santé nou. Mé, vwala, pran bagay-li senp isi, bétjé-a alé pran kontra anlè'y, épi yo di, fodré i pasé ba bétjé-a. Donk, pou nou, tout lé lidé-a ke nou ni an, i bon. Pa ni pwoblem. Mé, si nou rété adan kad-la, nou ka ni menm rézilta. Ok. Alò, aprézan, asou lakilti. Lakilti, kouman di talè-a, kilti nou an danjé. Anfen, mwen, man ka santi ke i an danjé. Kisa ou ka pansé di sa ? Man ka bref anlè sa. Man pa ka kwè a lakilti. Man ka kwè o kilt. Si ou wè tanbou-a sé kilti ou ka fè épi, ou ka vini, ében, i ka tonbé en désuétude, paske an kilti fet ba lekstériè. Le tanbou sé kilt, ou ka fè kay épi tanbou. La, nou ka alé ranjé an tè dimanch, épi tanbou-a. Sa vé di ke tanbou-a, sé pa an bagay wélélé, dansé, épi fè touris, pou ke menm si, plen lari. Sé paske sé an kilt, sétadi ke ou ka viv bagay-la, épi an vibrasion wot, moun-lan ki ka vini, ki patisipé. Fè manjé, sé pa an kilt, sé pa... Non, sé an kilt. Kay manman, sé sel koté man ka santi mwen bien. Sétadi ke la maman, quand elle fait à manger, ce n'est pas le repas qu'elle fait, c'est l'amour, c'est du culte. C'est-à-dire que l'amour qu'elle met dans le... Manniè i ka fè'y. Kouté bien, la préparation, mo-a i ka di, lè i ka touyé. Sé paske, justement, nou ka épouzé les goûts et les habitudes de l'autre ke nou ka palé de kilti. Nos peuples ne parlaient pas de culture, ces mots-là n'existaient pas. Donk, pa ni tradision non pli. Ah, sé pa menm bagay-la. Ben, ah non. Tradition, c'est... C'est-à-dire que la culture, tu amuses la galerie, tu es, comment on appelle ça, les amuseurs du roi. C'est-à-dire que, et d'ailleurs... Man pa palé de folklò, man palé de kilti. C'est-à-dire, je vais te donner mon point de vue. Tu peux ne pas être d'accord. Ben, c'est pour ça. D'accord. Mais moi, je te dis que pour venir dans l'émission, même si j'étais en retard, j'ai fait mes cultes. Ma manière de choisir la couleur de mes vêtements, c'est parce que c'est lié à une divinité du jour d'aujourd'hui. L'enfant doit savoir à quelle lune il est né. L'enfant doit savoir quelles sont donc ses forces et ses vulnérabilités. D'emblée, c'est du culte. L'enfant doit savoir qu'il est né à tel jour de la semaine, donc ça lui donne des forces, des vulnérabilités à travailler. Il doit connaître son historique familial pour savoir quel traumatisme il doit régler, et cetera. C'est-à-dire que faut vraiment entrer en profondeur de la vie. Sé sa nou ka di. É pa selman, é pran dé ti mézirèt, et cetera. Paske lot koté-a, lè ou ka alé chèché travay, yo ka gadé dat nésans ou, yo ja ka travay ou. Mé nou ka rivé la fleur au fusil, nou pa ka antré, épi tout fason, tout bagaj matématik, sians, la numérologie ka vini di nou. Lé matématik ka vini di nou. Ou palé di nimérik, lé fraktal ki ka fè lenfòmatik ka vini di nou. Donk nou pa ni lison a risivwè. É man ka kwè ke lé enjéniè matinitjé, mé yo pou fè'y adan an kad, é di ke yo sav ke yo ka pwopilsé an énèji ki ka fè ke nou sé an fa épi an limiè di mond. Kon nenpot ki lot péyi pou et limiè yo osi, en. Mé nou, nou pou et limiè nou, é ki ka réyoné atravè le mond. É sa, sé dé potansiel ke nou ni, paske man ka di'w franchman, sa man sav ke, pa egzanp, an pié mango ke yo ka koupé, yo ka tiré, pa té pou ni diabétik Matinik. Épi fèy mango selman. Alò, nou oblijé vansé asou lajénes, jisteman. Lajénes ke nou va trouvé ki délésé, kwa. Ki, anfen, sé di pa, pèsonn pa pran swen, alò ke sé, ba mwen, sé la popilasion pétet ki pli pòtalan, jan nou osi. É an plis, nou ni an pwoblem. Nou pa ka fè ich. Alò, nou, nou ka fè ich, mé nou pa ka pati. Nou pa ka fè asé. Nou pa ka fè asé. Paske lè paran nou té ka fè uit, menm si té ni senk, sis ki pati, rété twa. Donk la, lè ou fè dé, lé dé-a pati, ou lè ou fè yonn, i pati, avek le pwoblem dé pat, dé machin, et cetera, et cetera. Mé ou ni rézon. Sé paske nou pa ka kwè a lavenir ke nou pa ka okipé di jénes nou. Nou ni dé jénérasion ki égosantrik é égoyis. Sétadi ke ou ka travay, ou ja fè kay ou, ou ni kat mi ou, ou ni chien ou, ou ja fè tjou, ou ja fè tjou lé restan. Donk nou égosantrik. É sé la ke la vizion spiritiel é an pwoblem, paske lorsqu'un enfant passe par toi pour arriver au monde, c'est une responsabilité, c'est une joie de l'accompagner. Nou ni an sosiété ki ka menm kilpabilizé di et jenn. Sétadi ou pa ni dwa boujé, ou pa ni dwa fè ayen, et cetera. Lè ou alé bò lanmè, ou mété ti mizik ou, ou ka fè bri. Ou ka fè bri. Non, mwen, man ka di sé jenn-lan, enpozé kò yo. É man ka di ke tout sé moun-lan ki angajé dans la lutte et dans la cause, annou mennen timanmay nou. Annou déja fè épi timanmay nou. Ou wè, bomaten-an, man té fiè. Tifi mwen an té ka pasé an légzamen. I vini, i di: papa, allons faire le vèvè de l'eau pour que j'aille à l'examen. Ou ki pi di ich ou, sé transmet. Or, nou ka ba yo an jé élektronik. Nou ka ba yo lé valè di lot. Nou ka anséyé yo lé thriller, yo ka gadé film épi fizi, bagay kon sa. Kisa ou lé ke yo pa fè dot? Mé sé rèpè yo, sé nou menm ka ba yo rèpè yo ta a. Nou pa ka mennen yo an jaden. Nou pa ka mennen yo lanmè. Nou pa ka mennen yo lariviè. Ki moun nou ka wè lariviè? Lézot. Man ka alé Cœur Bouliki fè ritiel souvan. Gwo lapli délè. Lézot, létranjé, pa zafè lapli pa ka déranjé yo. Donk, é yo ka vini épi ich yo. Menm lè yo ni lékol, man ka di kouman yo ni lékol, yo ka déskolarizé timanmay yo. Yo ka mandé an otorizasion. Délè yo pa menm mandé, ich yo épi yo lariviè, et cetera. Direktè, direktris pa ka fè pies signalman, pies ayen. Lè sé nou, i ja signalé lé zazè an tjou nou, en, pou tiré timanmay-la. Donk, sa vé di ke, poutji? Parce que y a une volonté de faire en sorte que nos enfants soient déracinés. C'est lorsque tu es déraciné, tu pars. Oké, mèsi. Nou a konbien, Michael? Alors, 26:58. 26. Élection et 17:02 pour lui. Oui. Donc en fait, alors, donc là il était en dernière partie. Donc, Je parle. Donk, nou asou laviolans, on gagne en autant, petit à petit. Oui, oui, allez, allez, non, non, non. Pour une étape dans le cadre-là. Di nou sa ou ka pansé de léta péyi-a, adan sitiasion laviolans nou yé la. Enben, nou ka wè ke ni anlo bagay ki ka fet, ni anlo mò sé tan-tala, dépi yonn dé lanné, ki lié souvan o trafik de drog. É sa ka fè mwen ribondi anlè sa Olivier di, pa rapò a kouman nou ka jéré sé timanmay nou an, kouman nou ka édé yo a antré an lavi-a, kouman nou ka édé yo a wè sa ki danjéré ou pa. É sa, sé enpòtan, éfektivman, paske nou, par le fait de la vie en elle-même dans la société dans laquelle on est, nou ka souvan, jisteman, délésé chaj-tala, swa a lédikasion, swa a lékol, ou a lekstériè, paske délè timanmay-la ka pasé anlo tan déwò, épi dé frékantasion ki pa fòséman bòn. Donk, tou sa, éfektivman, i fo ke nou ripran sa, sétadi aksepté responsabilité ke lè ou fè an tjanmay, ou pa fè'y ba pou pa pòté responsabilité-a ba dot moun, mé i fo ou gadé'y du début jusqu'à la fin. I fo ou fè konprann tjanmay-la ke ou adan an sitiasion, ou i fo ou évolié. Ni dé bagay ki bon, ni dé bagay ki pa bon. Osi, kon nou té ka di a talè-a, sé lavizion osi, lespwa. Matinik, sé moun-an pa ni espwa. Yo ka viv au jour le jour. Donk, kouman yo lé, ou sé an tjanmay, yo ka di'w, mais il y a pas de travail, il y a rien, tu vas pas pouvoir faire de choses dans le pays. Donk, ou ja la, yo ja ka di'w d'emblée ke ou pa ni posibilité évolié kay ou. Donk, yo ka di'w, si tu veux évoluer, il faut que tu partes. Et même quand tu es là, ou ka travay, ou pa ka genyen asé lajan pou pé sa di, bon, ben, demain, je vais pouvoir sortir de chez mes parents, pran kay mwen. Donk, ou adan an sitiasion ou pa ni asé lajan pou pati di kay lé paran'w. Si ou pati, sé paske, an jénéral, ou trouvé an fanm, ou fè an ich, donk, aprézan, la, sa ka vini a koté ka pèmet ou di pati, fè an demann, é, ben, ou ka ritrouvé kò'w adan an sitiasion pou alé adan lot, pou éséyé trouvé an fòm de libèté ou de début de pensée. Mé finalman, sé pa pétet sa ou té lé a ki ka rivé. Donk, sé tjanmay-la ka ritrouvé kò yo la, épi, ben, yo anba, anba adan sité, yo pa ni dot bagay ki rété anba sité-a. É sé sa, sé pèspektiv-tala, i fo rimété adan tet sé moun-lan pou pèmet yo di di kò yo, ben, on a autre chose de possible ki alé an lari-a, ki, paske lè boug-la ka vini, i ka di'w, wè, mé ou la ou ka alé travay pou le SMIC, mwen menm man ka fè 1000 éwo an jounen. Ka di kò'w, wè, la ni, nou ka gadé an émision dènié fwa, sé la Guyane, dé tjanmay 19, 20 an. Ka di'w, ben, on n'a pas de travail, on n'a rien, on nous a proposé de l'argent pour partir, nou pran lajan. Épi risk-la ki té ka alé épi la. Mé kòm fok édé manman, fok édé sé moun-lan, ou sé prèmié, donk ou ka fè'y pou trapé tibwen lajan. Donk sé sitiasion-tala, an fet, sé, lè ou ka gadé, lè ou ka palé ba sé jenn-lan, sé sa, sé kestion di pèspektiv-la. Paske sosiété-a mété'w adan sitiasion, yo ka di'w, mé... Laviolans ba'w, sé paske yo pa ni pèspektiv. Ben, pou mwen, ni anlo... Paske ni dé moun ka di ke an fet, pli sosiété-a ka vini, pli lé pri-a ka vini chè. A, mé tou sa. Pli laviolans ka monté. Bien sûr. Mé anplis sa, nou ni dé vwazen alantou nou, an fet, ka voyé, sé pa lé méyè ich yo ka voyé, yo ka rivé isi-a. Eske, anfen, tousa liannen osi? Tousa liannen, mé... Sé pa inikman an kestion de, pa ni pèspektiv, machin. Mé déja, si ou ka tiré pèspektiv ba an tjanmay, koté ou lé i alé? Vè kisa i ké ritounen kò'y? Donk, éfektivman, ni dé zéléman ekstériè ki ka vini, ki ka pòté pwoblem anplis. Sétadi ke ou ja ni pwoblem-tala, é dé fè ekstériè, kon lé péyi d'Amérik Latin ki ka tranzité pa péyi-a, paske sé an fasilité pou yo, di transmet, di fè sé drog-la pati. Wi. Donk, sé an bagay ki ka rajouté. Mé si ou ni dé tjanmay, ou lé paran pran responsabilité di édiké tjanmay-la, déja, ou ni déja bokou mwens chans ke tjanmay-la alé vè sa. Si ou ka ba tjanmay-la an avni, i ké di'w, moi, ça m'intéresse pas. Pou ki, anfen, nou ka pran ègzanp, tjanmay sé bétjé-a, sé pa adan sa yo yé. Poutan, sé paran pran responsabilité yo, wi. Sé dé ka. Sé dé ka, mé dans la majorité, dé ka nou sav. Sé sa nou sav, épi dé sa nou pa sav osi. Mé sa man lé montré pa la, sé ke lè ou ka ba tjanmay-la an konstriksion, épi an avni, tjanmay-la pa ka ni tandans a di ke, ben, je vais rester là. Mwen, man grandi adan sité, mwen wè dé moun ki té ka fè dé bagay, mé sa man té ni a, fè mwen konprann ke sé pa la man lé alé. Mwen ni an objektif de vi, mwen ni an bagay mwen lé fè, é sé pa an pasan pa la, la prizon, sa pa ka entérésé mwen. Mwen pa anvi alé an prizon, pa anvi di kò mwen an prizon, sé pa, ou ka bien wè ke lè ni sa ka pasé pa la kaz prizon, yo ka di'w, mwen pa lé viré la. Mé pwoblem-lan ki yo ni, sé kouman nou ka fè yo sòti di lari-a pou ba yo an avni. Sé sa. Donk, ou ké ni, il faut travailler asou sa ka vini de l'extérieur, mé sé kon si ou mété an tablet chokola la. Si ou ba tjanmay-la anvi manjé chokola, i ké alé vè tablet-la. Mé si ou fè'y konprann ke tablet-la, i pé la, mé ou pa oblijé, mé paske ou ni an lot bagay ki akoté, ki pli nourisan, ében, i ké alé vè sa ki akoté a. Sé sa osi, i fo ke nou entégré adan pansé-tala pou di, ben, nou ka limité. Sa vé pa di ke sa ka éradiké de fait, mé sa vé di ke sa ka pèmet kanmenm di limité dépandans-tala, a alé vè ce genre de sitiasion-tala. Lavi chè osi, sitiasion sosial péyi-a osi. Paske sé an violans ki la. Lè ou ka alé, ou ka gadé, ou pa ni asé lajan pou nouri pwop kò'w, ou oblijé fè dé chwa sur la santé, sur la nourriture. Ou ka di kò'w, bon, mé man kay priyorizé sé tjanmay-la. Man kay manjé mwens, mé man kay ba tjanmay mwen. Sé an violans ki la. Tjanmay-la ka bien wè ke ou pa ka manjé a tab épi ou ka manjé pétet an kuizin-lan, ou ka pran sa ki rété, ou ka mété adan sel zasiet épi ou ka manjé. Tjanmay-la pa avèg di sa, donk i ka bien wè ke ni an soufrans an kelkepa. Ou, ou pa ka wè'y. Mé tjanmay-la ka wè'y, ka grandi épi soufrans-tala. Donk, tout sa osi, sé dé twomatis ki ka vini adan tet sé tjanmay-la, ki ka di, je ne veux peut-être pas vivre ce que ma maman a vécu, alors je vais aller pour gagner plus d'argent pour ne pas être dans la même situation. Donk, i ka alé pétet vè la fasilité, paske sistenm-lan ka pèmet li osi, malérezman, di alé plis vè la fasilité, ki plis vè an ouvèti pou kréyé an avni ba tjanmay-tala. Ok, ça marche. Alors, on arrive sur la fin de l'émission. On est à combien, Michael ? Alors, 27 pour Bérisson et 22, 20, 45, Lévi. D'accord. Ah oui, t'as voté pour la France. Ok, ça marche. Alors, on va, donc, mwen ka mandé'w, écoute, vraiment 2 minutes là, sur la violence. Mwen sav ke ça arrête parce que c'est un sujet qui est totalement, mais, La violence est organisée. La violence, c'est d'abord celle que le préfet, l'ancien préfet a décrite. Nos valeurs n'existent que par la violence. C'est-à-dire que nos valeurs s'imposent par la violence. Il l'a dit en remerciement des forces de l'ordre, des machins, et cetera. Donc, ou pé pa adan an sistenm violan, épi ou ka pini violans-la ki an pié-a, épi an tet-la, yo ka fè sa yo lé. Donk, sé an bagay, é sé pou sa ke nou, nou, lendépandans pou réòganizé sosiété-a konplètman. Donk, sé senp. Paske adan sistenm-tala ki violan, sé dé mézirèt. Vous comprenez ? Donc, je fais court, mais il faut sortir du système violent pour imposer un système d'amour, de partage, pour que l'enfant, dès le plus jeune âge, que ce soit vacances scolaires, ou mété'y adan larel, ka fè jaden, ka fè si, ka fè sa, pou ke ou abitié'y a, justement, ni an lot vizion ke ay jouer ceci, machin, et cetera. Enfin, et puis, par exemple, faire des compétitions internationales de jeux violents. Donk, ben, kon sa, ni dé paran kontan, yich yo fò. Donk, nou ni an pwoblem anlè sa. Sa vé di ke nou ni an pwoblem de vizion de sosiété-a é de mise en place de structures ki ka kadré. É la, il faut être ferme. Kon le Burkina Faso ka fè la, an 2 an la, i restriktiré lédikasion lakay li, mé paske i koupé épi Lafrans. Alors justement, nou ka fini épi sa. Donc là, on a an ti tan aussi. Est-ce que ou ka liannen sa ka fet an Afrik épi sa ka fet isi ? Ah, ben, c'est important. Sa ka fet le Burkina Faso, sé an fason de démontré nou chimen-an ke nou pou pran. C'est-à-dire que, à un moment, la question, c'est de la responsabilité aussi. Épi sé di ke il faut ke nou ni dé pèsonn ki ni lé mwayen di fè sa yo vréman lé fè pou la popilasion. Sa ki pa, malérezman, sitiasion an péyi nou an. É sa, sé pou sa mwen ka di sé moun-lan, lè mwen ka palé dé bagay, mwen ka di yo, mé sa sé an egzanp pou nou, popilasion. Alé, kisa, pa ekzanp ? Kisa ? Ben, sur la prise en main, responsabilité, montrer que ni dé bagay ki posib. Le Burkina Faso rivé fè, paske ni an moun ki rivé la é ki di : je veux défendre les intérêts de mon pays. Wi, mé. Sé mon pays d'abord, sé pa lézot. Ki manniè i rivé ? Ah, ben, i rivé pa. Koudéta. Ben, problèm. É avan Traoré, té ni an lot koudéta avan osi. Wi, mé sé sitiasion, é sitiasion politik dé péyi d'Afrik, sé koudéta. É bon, sé dé bagay ki òganizé. De Gaulle, sé an koudéta. Sé dé bagay ki òganizé é ki fè ke, ben, chak lè, ou ta pa aplé'w, donk ou ka pasé pa anba pou fè an koudéta, pou di, bon, ben, mwen ka ba'w plas-la, pou kontinié fè sa nou té ka, pétrol pa Lafrans, CFA pou le contrôle de la monnaie, épi lé tè pou lagrikilti, épi sa té ka fè minré. Donk sé ke ou ni an entéré ki la. Mé an fet, nou ni dé resous isi-a ke nou pa sèvi, paske nou pa, sé pa nou ka jéré bagay nou. É yo, an fet, kon yo pran sé resous-la an lanmen yo... Wi, la, yo rékipéré resous yo, yo rékipéré sa ki ta yo, épi yo ka fè. Épi dé soutien, kanmenm. Wi, mé yo ka fè. Eske ou pa pansé ke si sa pa té, jéostratéjikman, eske si Larisi pa té ni entéré, an fet, kont Lafrans, anlè tè Lafrik, ke l'AES té ka ekzisté, ke sa ka fet Burkina té ka fet ? Alò, pou mwen, sé pwoblem-tala, sétadi, sé sòti anba yonn pou rivé anba lot. Apré, dot, ni an nians ki ka fet. Mé pou mwen, i fo ke sé péyi-tala, alò, ni an èd, ni an akonpagneman, mé o bout d'an moman, kité mwen jéré bagay mwen. Sétadi ke mwen ni resous mwen, mwen ka dévlopé aktivité mwen, é nou ka rivé, sé sa ki ka pasé la. Sé sa Lafrik, mwen ka pansé, pou té konprann, pétet paske nou té ni dot péyi ki té ni dé volonté diféran, sé pétet sa ka pasé adan lé téritwa nou an, pa ni konésans de sa zot pé fè. Konsa, nou ka gadé lanmen lézot. Si lé Afriken, lansanm dé téritwa d'Afrik, konprann ke, ben, sé resous zot a travay pou péyi zot, mé pou popilasion zot osi, paske ni an lo ki té la, yo té ka pran lajan épi pati an Frans, achté gran lotel, woulé gwo loto, épi kité sé moun-lan ka mò fen kay yo. Donk sa osi, i fo fè sa. Sétadi, je travaille pour ma population, pour développer mon pays et pour aller, voilà, patriote, patriotique. Ok. Ça marche. Alò, nou preske fini, nou ka fini an dé mo. Aktialité, ou ni an aktialité ki bouyan, ki di nou ki aktialité ou ni. A non, la, sé, a wi, lé zéleksion, mé pou mwen, aktialité pli enpòtan an, sé la miz an plas, man ka kriyé sa, di Lakou Lendépandans. Donk, nou antren di mété an plas, an fwa pa mwa, an rankont ki kay pèmet, jisteman, éti ke moun ki sou lé rézo toupatou ka palé di lendépandans, ke yo jwenn, dakò ? Donk la, nou ka fè 5 rue des Goyaviers Redoute, dèyè légliz Redoute la, anba, ant lé dé simetiè. Non, pa fòséman. Nou ka déplasé pou pèmet dé moun ki dan le nò, ki toupatou, pé osi patisipé, au sud, et cetera. Donk, Lakou Lendépandans. Lakou Lendépandans. Ok. Donk, nou ka fè sa, prèmié jou nouvo lalin lan. Sa vlé di, apati di nouvo lalin lan, sé énèji ka monté. Wi. Donk, nou lé ke lendépandans monté. Donk, é sé pou sa, Kalala, ou té ka di ke lè ou ka fè an manifestasion, menm militant, et cetera, fo gadé ki jou, ki lalin, et cetera, pou ke sé zafè-a maché. É Kalala, wi, i pé pa di ke sé pa siantifik. Donk, menm si nou pétet pa dakò épi tout, mé i fè dé rechèch, vwala, sé kon Anta Diop, menm bagay-la, et cetera. Sé la menm ligné. Donk, sa man lé di, sé ke nou osi, nou té ka pran dé désizion an fonksion di an kalandriyé ki pa kalandriyé lot-la. Mèsi. Aktialité, misié Olivier. Ében, pou lenstan, nou, nou ka kontinié travay-la nou ka fè a, di éséyé èspliké sé moun-lan sa ka pasé an péyi-a épi a lekstériè, épi nou ka gadé tibren de pli pré sé prochen éleksion-an ka rivé, pou gadé sa nou ka fè, si nou ka antré an dans-lan ou pa. Paske sé an bagay ki enpòtan. Ou ja fè ? Mwen poko fè. Dakò. Pa pou la CTM ? 2028, nou, wè, non, pou lé zéleksion, nou ja fè, nou fè la CTM, nou fè léjislativ, mé la, kon lé minisipal-la ka rivé, donk la, nou la ka éséyé gadé kouman nou pé striktiré kò-nou pou fè sa. Dakò, mwen pa lé dévwalé twop bagay, pétet, mé ou ja ni an lidé de koté-a ou lé prézidan ? Wi, an komin, wi, Lamanten. Lamanten. Dakò, sa ka maché. Ou ni dé projé pou Lamanten ? A wi, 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 nou ka travay anlo bagay pou Lamanten, paske Lamanten sé an bel vil, sé an vil ki mérité viré pran daplon. É donk, dikou, sa nou lé a, sé vréman apòté an vré projé de sosiété, an vré projé de vi é de vil ba téritwa-la. Ou pa trouvé ke Lamanten ni, anfen, ou pa trouvé ke Lamanten sé an vil ki tibren éklaté, tibren kartié-la, zòn-la, anlo bagay. Ében, es pa ni mwayen pétet téléférik, anfen, pa dja pou sa, mé tramway, dé bagay pou dévlopé ? Non, pwoblem Lamanten, sé ke éfektivman, yo réparti sé téritwa-la. Donk, ou ni Akajou, ou ni Pelletier, ou ni diféran koté, ou ni plis aktivité ki dot. Lanmanten, sé an téritwa ki lajèman gran é ki pé, jistèman, pondéré tousa pou mété tibren bagay diféran koté. É pèmet sé moun-lan di pa senpleman kon pwoblem Matinik, sé ke tout moun ka désann Fodfrans ou o sant, épi apré viré dan le sid ou dan le nò. Donk la, i fo vréman réparti pwojé-a anlè téritwa-la, épi pèmet sé moun-lan di pouvwa sikilé libreman asou Lanmanten. Mé mété osi dé pwojé de vi, paske kan ou gadé dé pwojé de vi, paske nou sé dabò dé moun ki bizwen rankontré kò-yo, ki bizwen viv ansanm, ki bizwen dévlopé. É sé konsa osi ou ka limité osi laviolans, sé ke chak moun ka konnet kò-yo, donk chak moun ka viv tibren enpé lavi sé zot moun-lan, donk sé sa. I fo kréyé an vré pwojé de vi pou lavil, épi otou de sa, bien sir, ou ka ni dé pan ékonomik ki jistèman lié a tousa. Ok. Met di tan. Alors, 27 pour, pardon, ouais, 27:20 pour Yévili, 29:39. Ok. Bon, de tout fason, nou ka fini émision-tala jòdi-a. Donk, man ka espéré ke émision-tala té an gou zot. Mèsi anchay, misié Bérisson, misié Dougou Kouakou, si wi, sé. Man kandida Sentespri, mé pou mwen, pwojé mwen, sé lendépandans. Wè. Voilà. Donk, mèsi anchay. Mèsi anchay, Yévili. Mèsi. Man ka espéré ke bokantaj-tala, déba-tala, té osi an gou zot, ke sa pèmet zot osi wè ke finalman, ni anlo, anlo bagay zot pé ni anlè yo. Donk voilà, épi mwen, man ka di zot, ben, a an lot soley.